Vu'une ja' jbi Juan Antonio. Y xkich' albel xkaltik ta eskuchal jun apodo, ja' Xun Sero. Likemun tal ta paraje Oxinab ta slumal Mitontik. Ja' te li ch'i, k'alal li och ta 11 ja'bil li muy batel ta Jobel, te ba jchan vun ajkun ta sekundaria. Y te xa nakalun o, k'usi mas tsots la kil xkaltik ja' li k'alal mu jna' to ox lek chi lo'ilaj ta kaxlan k'ope. Ti yantik keremetik tsebetike, ahorita chal bullying xalbik chane, pero mu jna' k'uxi xkaltik ta batz'i k'optik, ta x-utz'intabanik xkaltik. K'alal mu jna'tik lek chijlo'ilajtik ta sk'opik kaxlan k'ope. Y en vez que ta xchanobtasutik ta lek ta stuk'ilanik batel jk'optike, ja' nox spasik ti utz'intael, ti pues burla xkaltik, ¿no? Pero vu'une k'e, laj jnop batel, bueno, ta jchan batel ti kaxlan k'ope, ta xkak' ta ilel ti mu'yuk tsots ta chanele. Y la kak'be yipal, ta anil laj jchan xkaltik li kaxlan k'ope. Ochemun xa ta jun abtel xkaltik jech k'u cha'al chi lok'taban, pero ta kaxlan k'ope xchalbik director de cine, mu jna' k'uxi ta alel ta batz'i k'op director de cine. Xchi'uk director de fotografía y editor. Oy bak'intik ne ta jpas xkaltik li película xich' alele. O mi moje ta jpas reportajes, también oy ta jpas videoclips. Sventa buch'utik ta xk'ejinike ta jpasbik svideoik. Oy ep k'usitik ta jpas, ja' skotol te nitil tzakal sventa abtelanel sventa yu'un cámara xkaltik, sventa yu'un video. Como director la jpas jun jpelícula, Mamá sbi la kak'be sbi ta español. Como ja' me jech ta jtunestik chi ta batz'i k'op ek ne, oy ta jtunestik me', pero también ta jtunestik mamá. Y lo mismo ta kaxlan k'op, entonces ja' no jech laj jkomtzan Mamá. Ja' historia li jme', li jme' Hilda sbi. Y li k'usi xich' chapel xkaltik ta película sventa ti machismo xich' alel ta kaxlan k'op, ta batz'i k'ope oy bak'intike utz'intael sventa antzetik xi nox ta xkaltik, pero ti machismo ja' es algo más grande xkaltik, mu ja'uk no'ox ti ta xkutz'intatik antzetike. Como director de fotografía oy xa ep jpasoj película, mu jna', unos cuatro o cinco películas ti vu'un encargadoun xkaltik ta stzakel li cámara y vu'un ta jnop k'uxelan chich' lok'tael xkaltik ti película, buy ta chich' lok'tael. Y también oy jpasoj jun película, edición de una película, Ch'ul be sbi, li buch'u la snop xkaltik li película ja' li jun amigo sbi Humberto, likem tal ta San Andrés. Y ja' vu'un li och ta yabtelanel xkaltik ta edición ta computador y al mismo tiempo vu'un la jpas li dirección de fotografía. Ep xa me ti kabtel ti lek muk' xkaltik, ti orgulloso xka'i, xmuybaj xkaltik ti ko'on la jpas. K'alal ochemun ta spasel k'usi ta jpase ja' ti yu'un ta xkak'tik ta ilel xkaltik ti vu'tik buch'utik batz'i vinik antzutike yu'un ben bijutik xkaltik. K'alal li ch'ie tsots ika'i ti utz'intael k'alal chalik ti vo'ote mu xa tojob, vo'ote yu'un mucho ta xalik ti vo'ot indígena, vo'ote yu'un mu xa tojob, mu'yuk abijil. K'alal ta jpas li película mi ja' ku'un o mi ja' yu'un yantik chi koltavane, ja' te xmuybaj ko'on xkaltik k'alal yu'un ta xkak'tik ta ilel ti lek jna'tik spasele. Y aparte xich' k'elel xkaltik li kabteltik ta yantik lumetike y lek cha'ik li yantik vinik antzetik ta yantik lume. Jech k'u cha'al li jpelícula xkaltik li Mamáe oy xa yich'oj como 23 premios xkaltik ta oy xa oxib ja'bil me k'alal lik, la kak' ta ilel xkaltike. Entonces ja' te spatoj ko'nton, ja' te xmuybaj ko'nton, ja' te ta jt'un batel xkaltik ti ta xkak'tik ilel ti toj bijutik, toj lek jna'tik spasel. Oy banitik xtoke chalik, k'el to, los indígenas son ignorantes, solo son criminales, xiik chane. Y vu'un ta xkak' ta ilel ti ma'uk jechane, xi, jna'tik spasel, jna'tik chanel vun, jna'tik spasel película, jna'tik spasel música, poesía, k'usitik yan, oy ep, oy ep me ti tzotziletik ep k'usitik ta spasike. Skotol li k'usitik ta jpasan ta video ja' sventa bats'i vinik antsetik. Y mu ja'uk ta xkak' ta ilel ti abol sbaike, ti pobres indígenas cómo sufren, pobres indígenas no saben leer. Ja' ta xkak' ta ilel ti no, li bats'i vinik antsetik tzotziles, tzeltales, tojolabales o k'usiuk skulturaik o slumalike. Oy stzatzalik xkaltik, oy sbijilik. Ti jvaychinoje ja' ti junuk k'ak'ale oy junuk muk'ta chan vun xkaltik sventa buy stak' xchanik k'uxelan ta pasel películas li buch'utik bats'i vinik antsetik li nakalik li' ta Chiapase. Ta jk'an ti mu'yuk xa uts'intael junuk k'ak'ale, ta jk'an ti ja' ta jt'untik batel li bijil, ma ja'uk ta jt'untik batel li chopol kuxlejale, ja' ta k'usi ti chopol kuxlejal, chopol kuxlejal ja' k'alal ta jten jbatik batel, mu'yuk ta xkich'tik ta muk' li jkuxlejaltik y entonces chantik batel yan k'usitik chopol, ta jmiltik jchi'iltaktik, ta xkuts'intatik jchi'iltaktik. Y ja' mu jk'an cha, li vu'une ja' ta jk'ane ja' ta jt'untik batel li xkak'tik ta ilel li jbijiltike.